Churajun ña. Basta pukllankapak. Compadre, pukllankichik. Eso, pinta, pasa tú, pinta, allá para acá te viene de una. Toma, pinta. ¡Arriba! Tukuylla mashikuna, kaypi kashkamanta, ñukanchikmi kanchik sector Pucará Alto. ¡Uyayay! Kaypimi shamunchik kushikushpa tushunkapak, ñukanchik raymita, yupaychani nishpa Inti Taytata. ¡Jallalla Inti Raymi, uyayay Pucará Alto! Buenas tardes con todos. Mi nombre es Melissa Córdoba, soy ñusta de la comunidad de Pucará.